काओ प्रभुदा, यो कई कांदा पत्ता ढाक्या कोनी थाने? अरे, बेशाए खवाड़वा में काम देता नी, कई थाने आला कर दिया। हड़वा लाग्या ई तो अबे। ए, बेशाए लाखी रो तो रे मूं। ए, राते हुई गया मी तो, ने मने होसी काले एकटा कर लांगा। राते पाणी आयो, सब आला वई गया ई तो। अबे कई करूँ ना को। ए, सही की रो तू, सारा की तो घणी कमी थी, काम आता ई तो। पर अबे आला व्या बाद कण के हाथ में। अरे यार, थाका थी एकटा नी हुया तो मो की देता के? अरे, मो केता तो मु ट्राली भरी ने मारे वहाँ पतरा पिंदे कूल लेतो। अरे, मारे सोयाबीन को बगदो ही खुटी गयो ने पूरा ही कोनी मारे पा। अरे, बेशा मु ये में फेरी रो मेरा पे, पर सारो ही तो कोनी ने कई करूँ। अरे, मारे बेशा ही आधो आधो लीटर दूध पे ही है। सारो मले तो दूध दे कई दे। अरे पीरिया, अरे पूरा की तलाश मने कम से कम एरे मेरे का सात आठ गांव में कर ली है। अरे पूरा नी मल रिया है। 5-5 ने 20-20 पूरा है लोगा के पा पड़िया थका घेर में। लोग वेंसे अतरा पूरा कोनी लोगा के पा। अरे ये तो सारा की इतरी कमी आई रे, के मने मारी जिंदगी में कमी नी देखी अतरी। अबे यो हाल है तो उनारा में कई वेगा। ए, उनारा में तो हुकलो आई जागा नी। गहूं को हुकलो, अरे गहूं को हुकलो खागा बेशा पड़ा है बन। कई होस कर रिया है, खाली महीना डेढ़ महीना की और समस्या है। ए पीरिया, मोई माला में हुकलो आगा पर इलके गहूं को रकबो कम है। लोगा ने अलसी ने राइड़ो ने ये ज्यादा वाया है। ने दूसरी बात या है कि जण के हुकलो वेंसवा को वेगा नी, वो 4000 रुपया ट्राली ने 5000 रुपया ट्राली कम नी मांगेगा। तो हुकलो के नाना सस्तो नी मलनो है। ई तो बेशा उज राखी सके, जण के खुलिया में जोर वेगा पया को। सबती बेशा नी रेगा अबे। ओ राम राम प्रभुलाल जी। ओहो, साणालाल जी, थारो कितरो आणो व्यो? और घणा दन में दर्शन दिया। अरे दर्शन कई दिया ओ प्रभुलाल जी। अरे आपती घणो बड़ो काम पड़ियो, आप मना मत करजो। अरे मारे बेशा के पूरा सई रिया था, तो मने हुण्यो कि आपके पूरा घणा है, एक ट्राली पूरा तो मु देणा ही पड़े आपे। ओ पामणा, कणके पूरा? काओ मारे तो ओगारो तक कोनी है सारा को ने। अरे हेवरा पीली तप तापा का ही फोड़ा पड़ रिया मारे तो। मारे तो बेशा है मु काओ। वो डाकरा वारो ने आलो व्यो तको सोयाबीन को कुट्टो खवाड़ी ने दन काट रियो काओ ने। मारे तो बरसी मने कम वाई जो बाके सालीन री वा। आ दूध वारी बेशा मारे तो काओ किला किला पे है ई ने। हैं? ने पूरा। कणने क्यो के मारे घणा पूरा काओ शा, या अफवाह कुण उड़ी रो काओ शा? अरे प्रभुलाल जी, पया नगद दूंगा, यूं मत होसो थी के रिश्तेदारी में उधार कर लूंगा। अरे झूठ मत बोलो, आपके पांच बेशा है, घणो सारो आपके, ने पूरे ही घणा ज्यादा आपके, बड़ो सोड़ो, लंबो सोड़ो, 10 बीघा को बीड़ो आपके, ने आप मारती झूठ बोल रिया है। अरे पामणा, थी सही तो की रा के मारे लंबो सोड़ो 10 बीघा को बीड़ो है। अरे है कई, थो। अरे माने गया उनारा में फाड़ लियो ने खेत वणी लियो 10 बीघा को। अरे ई दन तो मने मारी जिंदगी में नी देख्या हो वना पूरा का। अरे 10 गामा में रवड़ी गयो मु, पूरा नी मल रिया मु कठे भी। अरे इलके तो मारे ही फोड़ा पड़ रिया हो, मु ई होदतो फर रियो पूरा था के मुझू। हाँ, गया साल ने पेला पुराना साल में तो मारे पा कम से कम 4-4 हजार पूरा रेता। अबे स्थिति या है कि सार पूरा ही कोनी घर में। अरे प्रभुलाल जी, थाका थी मो घणी उम्मीद थी के मो थाके गाम में कई सारो मले नी मले, पर थाके घरे जरूर मलेगा। अरे पामणा, अरे मारे बे वई थी आठ दिन पेला, जो वणके हुक्का पूरा लाकवा बले गाम में 20 घरे रवड़ी गयो मु। अरे दो पूरा कई नी मलिया मो। अरे आखिरी में जाई ने मेरे वाला गाम में थी दो पूरा लाणा पड़या मो, 10 रुपया पूरा के हिसाब थी, 20 रुपया का दो पूरा मलिया खाली। काओ पामणा, कई मजाक कर रिया काओ थी, दो पूरा हाटे थी पूरा गाम थी बाहर निकली गया। अरे पामणा, ज्यादा दांत मत काड़ो, जो बात की रो मु या होरे आना सही की रो हूँ। अरे अणी गाम में था एक पूरो ही कणके यां मली जा नी, तो नाम बदल दीजो मारो, पूरा तो है ही कोनी गाम में। मारे गाम में बीड़ा ही तो नी है लोगा के ने, सब तो खेत हो गया ने। हैं? एलके माने कांदा वाया नी, अतरी जगह में मी अगर जवार भी वाई लेता नी, या मक्की भी वाई लेता नी, तो पिंडिया को ढेर वई जातो। कांदा ने तो ढेर कर दिया माए, ने पिंडिया को ढेर वई जातो तो बेशा दूध तो देती। अरे दूध वेसी ने खर्च चले लेता मी, पर अतरी उगत नी उड़ी माकी पेला। अरे पामणा, अणी गाम थी मो आखिरी उम्मीद थी। अरे मारे बेशा कई करूँ, अबे तो हाटे हाकणी पड़े बेशा मो घटे। अरे मोल को दूध खाई लूँ मु तो, बेशा तो मु काले परम के दिन मारे हाट पड़ेगा गाम के मेरे। वां हाकूं बेशा मूं तो, ये तो पूरा नी मलना है, कई नी वे यो तो अबे, जाऊं जा जी मूं। अरे पामणा, जाओ कई, आया हो तो सा तो पी लो। ए पीरिया जा तो, काकी के की दे दो कप सा बने दे। अरे पामणा, थी मो पूरा देता, तो मारे सा कई मूं थाके यां जिमी ने जातो। पर अबे थाने पूरा की ना कीदी तो मारो सा तो ठीक, पर थाके घर को पाणी तक नी उतरे मारे तो। मो तो होस लागी रो कि मारे कई करूँगा। अरे काले परम के दन लाखवा तरो सारो ही कोनी मारे घरे। अरे मो जावा दो थी, घूमवा दो थोड़ी देर और। सारो मले तो ठीक, नी तो मो बेशा को होदो करनो ज पड़ेगा दो तीन दन में। वाह पामणा, नी मानो तो जाओ। वाह, थाकी मन की इच्छा पूरी कर लो, रवड़ी लो थोड़ी देर और अणी गाम के एरे मेरे और। दर्शकों, अगर आपके भी सारा की घणी समस्या वे, बेशाए पूरा की ने, बगदा की ने, तो आप कमेंट करने बताओ कि कतरी समस्या चाल री है। माने यो वीडियो सही बनाया कि नी बनाया, आप कमेंट जरूर करजो।